Мендвт, күндтә хәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Чеченск Республикин Толһач Рамзан Кадыровд, Әрәсән Олна Хүүвин депутат Шамсаил Саралиевд болн цуг бәрәнд бәәх цергчнриг сулдхлһна керг бүрдәлһнд орлцҗ, тер дунд мана һазрин кү Очир Зунгруевиг сулдхснд ик ханлт өргҗәнәв гисн тоолврарн Хальмгин һардач Бату Хасиков хувалцв. Эн үүлдвр удан болн амр биш болв. Әрәсән цуг регионмудын цергчнр ээм-ээмән түшҗ мана Төрскиг харсҗана. Таңһчин Толһач Әрәсән Президентин Өмн федеральн округд үүлддг элч Владимир Устиновин Әрәсән Президентин приемнур эрлһ орулсн иргнмүдлә давулсн харһлтд орлцв. Орсн эрлһсин негнь Хальмгин ачта артист Николай Болдыревин Владимир Путинд сойлын делгрлтин цутхлң тосхлһна тускар тәвсн сурвр болв. Үнн седкләсн сойл юмн болһна чигн ул гиҗ тоолҗанав. Сойлын учрежденьст талдан чигн социальн объектст әдл ик оньг тусхагдҗана. Зураст, грантов марһаст орлцад эн халхар инфраструктур шинрүлҗәнәвидн. Мана бәәрн әмтиг эн тоот соньмсулҗана гиҗ Хасиков темдглв. Эн төсв күцәлһнә кергиг бидн күцәҗәнәвидн. Мадниг федеральн девсңд бас дөңнҗәнә. Цутхлңгин тосхлт мана сойлын делгрлтин болн келн улсин ухан-седклиг батрулһна площадк болхмн гиҗ Әрәсән сойлын министр Ольга Любимовала күүндвр тогтагдв. Сойлын цутхлң 2024-гч җилин чилгч күртл «Сойл» келн улсин төсвәр тосхгдхмн. Нурҗах герт бәәх улсиг шин бәәрнд орулһна керг зурсн зураһас эрт күцәгдҗәнә гиҗ Әрәсән Президент Владимир Путин зәңглв. Цуһар эн кергиг хамцу күцәсн ашт Хальмг Таңһч нурҗах гермүдәс әмтиг шин бәәрнд орулһна зураг бас ахр кемд давулҗана. Түрүнд эн зура 2019-гч, 2025-гч җилмүдт күцәгдх бәәсмн. Бату Хасиковин зәңглсәр, ода нурҗах гиҗ 2017-гч җилин бар сарин 1 шинәс авн 2022-гч җилин бар сарин 1 шин күртл тоод орсн гермүдәс әмтн шин бәәрнд орхмн. Эннь Элстд, Городовиковскд, Троицкое, Яшкуль, Цаһан-Амн болн Хар Булгт бәәх 47 гермүд болҗана. Энд 2000 һар әмтн бәәнә. Региона һардач таңһчин ЖКХ болн энергетикин министерствд шунмһа кевәр ЖКХ-н шинрүллһнә федеральн көрңглә көдлмш давулх даалһвр өгв. Эн гермүдт шинҗллт давулҗ, бооца тогтаҗ, бәәх әмтнлә төлә шин гермүд орх зура тогтах көдлмш давулх кергтә болҗана. Әмтнд сән таал тогталһн, эн туст улсин тоолвр тоод авлһн мана ик чинртә көдлмш гиҗ һардач немв. Дәкәд болхла, күцәх тоот регионд тосхлтын керг ясрулһна арһ өгхмн. Иргчдән шин герт орх әмтн мана талас оньг болн килмҗ үзх зөвтә гиҗ Хасиков темдглв. Эльвартыновин нертә Элстин политехническ колледжин ул деер үүлддг «Абилимпикс» делгрлтин җисәнә цутхлңд байрин кемд 2022-гч җилин келн улсин эрмдгтә улсин дунд давдг профессиональн медрлин чемпионатын дииләчнр болн нүүрт һарсн орлцачнр мөрәс авцхав. «Абилимпикс» Әрәсән Президентин платформин «Әрәсә — эв-арһта орн-нутг» келн улсин эрдм-сурһуль 26 төсвин негнь болҗана. Эн җил региона ик марһанд 39 күн орлцв. Дөрлдән 11 янзар давв. Делгрлтин цутхлңгин һардач Галина Васькинан темдглсәр, региона чемпионат орлцҗах оютнр, сурһульчнр болн көдлҗәх эрдмчнриг негдүлнә. Давҗах марһан болхла, эврә чидлән сөрх арһ өгнә. Мана Хальмг Таңһчд гемтә шалтгта улсин марһан 5 җилин туршарт давулгдҗана. Тернь йир ончта йовдл. Мадн цуг марһана орлцачнрт ханлтан өргҗәнәвидн. Юңгад гихлә, төдү дүңгә зөрмг, төдү дүңгә билгтә әмтн болҗана. Гем зовлңган ардан хаяд, өмәрән уралан көндрәд йовад, мана Хальмг Таңһчин нериг цуг Әрәсәд туурулҗ йовх улс. Тегәд эн җиллә мана Хальмг Таңһчд зүүдүлгч хүүв тогтагдсн билә. Тегәд хүүвин орлцачнр цуг марһана орлцачнрт цааранднь көдлмш олҗ, нөкд болх, цааранднь теднә җирһлин хаалһ тиигҗ цеврлҗ, цаһан кеҗ бол йовхнь маһд уга гиҗ санҗанав. Көтчнр селәнә Сойлын герт «Хальмг үнн» газетин 105 өөнд нерәдгдсн концерт давв. Таңһчин нертә артистнр газетиг дөңнҗ, ирсн улсиг эврә үүдәлтәрн байрлулв. Байрин керг-үүлдврин йовудт РМО-н ахлач Санал Годжуров бәәрн әмтиг болн редакциг йөрәв. Эн җилмүдин эргцд «Хальмг үнн» хальмгин тууҗиг бичҗ, таңһчин делгрлтин болн шинрлтин йовдл барлҗ йовна. Цагас шарлҗ одсн түрүн Сиврәс ирҗ, 1957-гч җилин мөрн сарин 14-әс авн барас һарсн газетин халхс хәләҗ, тер цагин бәәдл үзҗ болна. Хальмг әмтн ю санандан бәрҗ йовсиг, цааҗллһиг болн дәәнә хөөн түрү-зүдүтә цаг яһҗ даасиг медҗ болхмн. Советин цагт барас һарсн тойгудт нурһлҗ көдлҗ йовх улсин, тосхачнрин, багшнрин, селәнә көдләчнрин тускар оньдин умшҗ болхмн билә. Цуг бичсн тоот һанц хальмг келәр барлгдҗ йовсиг темдглх кергтә. Эрк биш «Хальмг үнн» газет мана Хальмг Таңһчин ода тууҗ, мана Хальмг Таңһчин ода бас нег бумб болв гиҗ келх кергтә. 105 җилдән бас му сәәһинь дааһад, ода дәәнд чигн, Сиврин 13 җилд чигн му хамгинь дааһад, эврәннь ода җирһлин хаалһд хооран хөөһл уга бас ода эндр өдр күртл көдлҗ йовна. Тегәд ода, күндтә Көтчнрәхн, эрк биш мадн эн газетан дөңнх зөвтәвидн гиҗ үрвр кеҗәнәв. Нәсәһиннь болвчн ода идәнә дееҗ гидг, цаасн нимгн болвчн номин көлгн, ода мана «Хальмг үнн» ода барлгдҗах цаг, мана газет ода ирсн ода мана Көтчнрт авр байрта бәәнәвидн. Иигәд ода 105 өөн мана «Хальмг үнн» газет гихлә ода. Иигәд ода байрта ирснтн байрлҗанавидн. Иигәд кеҗәх көдлмштн өмәрән йовҗ, йовсн хаалһтн цаһан мөртә болҗ, иигәд оньдин күүкд таш уга тан иигәд амрч җирһҗ сән сәәхн бәәхиг олн Деедс Бурхн өршәтхә. Эндр газет барлҗах тоот эн цагин некврлә ирлцсн, үнн болсн деерән бичҗәх күүнә эврә үлмә уга тоолвр медүлх ик чинртә болна. Эн учрар «Хальмг үнн» олна дурн болн иткл авлҗ, 100 һар җилмүдин эргцд бәрҗ йовна. Көтчнр нутгт ирҗәнәвидн, түрүн болҗ ирҗәнәвидн. Эн җил мана газетд бас нег ончта җил болҗана. Юңгад гихлә эн җил мадн ода 105 җилин өөнән темдглҗәнәвидн. 105 җил хооран тана Көтчнрә һазрла бас нег залһлдата, әрүн күңкл ухата күн Очра Номт эн мана газетиг зокан байгулсн болҗана. Тер цагт бас Бован Бадм ода Харамта хамдан нииләд, тедн ода тер цагт ода ик сурһулян төгсәсн Харамба Бован Бадм ода Төвдәс ирсн ода күңкл ухата хойр күн нииләд, тегәд теднә нилчәр мадн ода эврә иигәд «Хальмг үнн» гидг, тер цагт ода «Өөрдин зәңг» гидг газетта болвидн. Тегәд тер цагас авн ода 105 җил болв. Тана һазр бас эн мана газетла бас маш залһлдата. Юңгад гихлә Очра Номтын ода сүүлин җилмүд Көтчнрт, ода Көтчнрт иигәд бәәсн болҗана. Тегәд Очра Номт эн Көтчнрт, энд тана эн Көтчнрин захд иигәд, энд бәәнә, энд кевтнә, сүүлин хаалһан энд олҗ авсн болҗана. Тегәд тадн болхла ода бас иигәд нег чинртә, тиим ончта, мана Хальмг Таңһчд туурсн тиим нег һазр болҗана. Тегәд би даңгин келдв ода, мана Көтчнрә һазр гихлә мана Хальмг Таңһчин нег зүркн болҗана. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.